Iniciativa pol Asturianu tuvo esti branu ente les más de 70 delegaciones d'organizaciones en defensa de llingües d'Europa presentes nel 24u Congresu de Llingües y Cultures Europees Amenazaes en Huesca, un congresu nel que hebo tiempu pa les conferencies y los alderiques alredor de la situación de les llingües más amenazaes n'Europa y pa la música, con conciertu onde pudieron sentise delles llingües minorizaes como l'aragonés, llingua propia del llugar onde se celebró el congresu. Una fera ferocha ha surtit de la presó, ministros, diputadas, estigueu molt atents amb las. Amás, los congresistes visitaron dellos llugares del Alto Aragón pa conocer la realidá cultural y llingüística. L'asturianu tuvo presente con delles ponencies. Alredor de la presencia de la llingua nel sistema educativu, Iniciativa pol Asturianu denunció los recortes en bachilleratu, onde la asignatura pasó de 4 hores a 1 hora selmanal esti cursu, asina como la falta d'aiciones pa conseguir un sistema educativu que garantice la tresmisión xeneracional de la llingua asturiana. Ignacio Galán, presidente d'Iniciativa pol Asturianu, esplica la presencia de la organización nesti eventu internacional. Dende Iniciativa pol Asturianu facemos mui bon balance d'esti Congresu de Llingües y Cultures Europees Amenazaes, onde pudimos presentar la situación de la llingua asturiana y, amás, facer estes reclamaciones que agora presentamos tanto al Gobiernu d'Asturies como a los gobiernos de los que dependen otres zones onde se fala la llingua asturiana y, polo tanto, pues, mui contentos con poder axuntanos con otres llingües europees que tienen problemes asemeyaos a los de nueso y buscar soluciones conxuntes, buscar tamién exemplos n'otros llugares de qué se puede facer pa recuperar una llingua y tamién aportar nosotros la esperiencia que n'Asturies pudimos tener nes coses positives que se vienen faciendo nestos años, sobremanera dende la sociedá civil. L'alcuentru entamáronlo el Consello d'a Fabla Aragonesa y ALCEM, Asociación poles Llingües y Cultures Europees Amenazaes, entidá esta cabera na que Iniciativa pol Asturianu foi acoyida como organización miembru, colos votos favorables de tolos representantes d'ALCEM na Xunta Xeneral qu'organizaron coincidiendo col Congresu.